بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана, Дала мукъ лахь, 273-гӀа суннат доьшур ду вай, Дала мукъ лахь. 72-гӀаниг. سنة الإعراض عن الجاهلين. ХӀара хӀун суннат ду аьлча, сонта болу нах буй, кхетам боцуш болу нах буй, уьш тергал ца беш, Ӏадда а битина, хьо дӀавахар, царна тӀехвалар, терго царна ца яр, уьш Ӏадбитар дуй, цунах лаьцна хьахор ду кхо. ДӀадолочу хенахь боху шайх РагӀибас, бусулба стага нахацийний юкъаметтиг лелочу хенахь, и шен гӀиллакхаш мел чӀогӀа лардан и гӀоьртича, боху. Делахь цхьаболу нах нисло цуьнан, боху, цо лелош долу гӀиллакхаш сий бала боцуш, я шайгара и гӀиллакх ца даьлча шек дӀа а ца бовлуш болу нахана тӀеӀоттавалар хуьлу боху адамийн хийла дахарехь. Ткъа и санна долчу хӀумано хийла меттигашкахь бусулба стеган дахарехь там боцуш йолу меттигаш нисъелуьйту цо, боху. Я гӀиллакх доцуш, я гӀуллакх доцуш болу, я кхетам боцуш болу нахана тӀеӀоттавеллачу хенахь, бусулба стагана хало меттигаш нисло уьш, боху, тӀаккха. И санна меттехь оьшуш ду боху хӀара суннат. سنة الإعراض عن الجاهلين. Сонта болчу нахана букъ тоьхна дӀавахар, цаьргара даьлла долчу хӀуманна, цара аьлла долчу хӀуманна, цаьргара баьлла болчу белхана ахь бехк ца буьллуш, уьш Ӏадбитар дуй, тергал ца беш Ӏадбитар. И оьшуш суннат ду боху и санна меттигехь. Ткъа и жахилун бохуш берш, и сонта бу бохуш болу нах, боху, هم السفهاء, боху. Кхетам кӀезиг болуш нах бу хьуна уьш, боху. الذين لا يحكمون العقل في جدالهم أو نقاشهم. И шайн хьекъал дуй, Дала шайна деллачу хьа ца эцна болу нах бу уьш. Ай, и шайн хьекъал лела ца до цара, боху. Шаьш адамца къамел дечу хенахь, цуьнца къовсучу хенахь, цхьана хӀуманна цхьа хӀума къуьйсучу хенахь, шайн хьекъалций гергарло лелош ца хуьлу уьш, боху. Ай, дагадеанарг аларций, багара дожадарцийний, кхидолчунций хир ду-кх иза тӀаккха. Ткъа и санна долу хӀума тӀенисделлачу хенахь кхин некъ бан бац, боху. Цивилизованно эр ду-кх вай, оьрсийн маттахь ма-аллара, и меттиг дӀаерзо кхин некъ бан бац, боху, лартӀехь болу некъ бан бац, уггар гӀоле болуш болу некъ иза, ахь царна букъ тохар бу, боху. И санна болчу нахана ахь букъ тохар, уьш Ӏадбитар. Иза Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь билгал ма-дарра, вайна дина омра ду иза, боху. فقد قال تعالى, Дала аьлла: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра ду хӀара, цуьнан умматехь долуш долу бусулба нахе, вайга омра ду хӀара. خذ العفو, атта дерг хьаэцийла ахь, боху. Атта дерг хьаэцийла боху хӀун ду аьлча, ай, оцу бусулба нахаца хьо хуьлучу хенахь хала ма хилалахь, хало ма елахь. Оцаьрга далур доцу хӀума цаьргара леха ма лехалахь, ле де бохуш тӀе ма дехкалахь, гатто ма елахь боху маьӀна шадерриге юкъадогӀу цига. وأمر بالعرف. Дика долу хӀуманца омра деш хилалахь. Ӏурф иза шариӀато, бусулба дино де аьлла тӀедиллина долу хӀума, я тӀедиллина дацахь, далахь, и дан хаздина, и даре кхойкхуш, надбан, дикан тӀедехкина долу хӀумаш дуй, уьш ву шадерг оцу юкъадогӀуш. وأمر بالعرف, оцу дика долчунца омра деш хилалахь, и диканиг де олуш хилалахь, и дан дезаш дерг тӀедиллинарг и далахь, я дича дика долуш дерг далахь, и санна шадерг шадерриге, وأعرض عن الجاهلين, аьлла Дала. Хьо вуха а верзалахь, вуха а кхеталахь сонта болчу нахах. И сонта болу нах, я Ӏилманций шайгахь нур доцуш, Ӏилман нур дац цаьргахь, я Делах кхерар нур дац цаьргахь. ТӀаккха шаьш нийса дан дезарг ца хууш, и нийса муха дича хир ду царна хуийла яц, Ӏилма цаьргахь ца хилча. Я Ӏилманца бала болуш бац уьш, я Делах кхерар дац цаьргахь, боху. ТӀаккха хӀуъу шайгара далийта, дожийта йиш йолуш нах хуьлу-кх уьш. И санна болчу нахах вуха верзалахь, вуха кхеталахь царах, боху. Ай, цара цхьаъ аьлчий, цара цхьаъ дичий, и цара аьлла долу доший, я цара дина долу хӀума хьала, ай, и тӀе а даккхийдеш, цуьнан болх бай ма лелалахь боху хуьлу иза. Ӏаддиталахь и, диталахь и, магийталахь и, тардалийталахь, ай, тӀехдала Ӏаддиталахь, бехк ма биллахь царна боху санна дуй? ТӀаккха кхин дӀа боху муаллифо дона, «ولا يعني», боху, «هذا مقاطعة الجاهلين». Иштта и сонта болуш болу нах буй, оцаьрца дерриге гергарло хада а дина, массо а цаьрца мел болу некъ хада а бай, дӀабаккха боху дац, боху, иза. Уьш дӀа а тасий, цаьрга вист ца хуьлуш, цаьрца йолу юкъаметтиг хада а яй, дӀаяккха боху дац и, боху. Делахь, боху, цигахь лууш дерг الإعراض, боху, عن المناقشة التي جهلوا فيها على المسلم. Цара хьоьца цхьа хӀума къовса меттахдаьккхинчу хенахь, бусулба стагана шайн сонталлийцийний уьш бале бовлуш цаьргара даьлла долу хӀума дуй, и юкъаметтиг, и къуьйсуш йолу юкъаметтиг дӀаяккхалахь, боху, цаьрца. Къийса ма къийсалахь, цаьрца и кега ма дийлахь, боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен асхьабаш буй, оцара и санна долу хӀума цаьргара даьллачу меттехьа, иза нийсий леррина магийна меттиг ши хьуна боху. Царах хьадалла доккхо Абу ХӀурайрас дийцина хьадис, Дела реза хила цунна, пайхамар, «أن رجلا», цхьа стага, «قال», элира цо боху: «يا رسول الله», аьлла, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийра цо боху: «إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني». Шен цхьа нах бу, гергара нах бу шен. «أصلهم», ас гергарло леладо цаьрца боху. Царна тӀе ваха гӀерта со, цаьрга вистхила гӀерта со, цаьрга вода а воьду со, «ويقطعوني». Цара ша дӀахада воккху боху. Ай, шеца хьан болуш хила безаш болу некъ а, и дӀахада бо цара боху. Хедадо цара массо а агӀор и некъаш, шена реза ца хиларций, шена лераций, кхидолчунций. «وأحسن إليهم» боху. Ша дика хила гӀерта цаьрца. Массо а агӀор дика болх бан гӀерта ша царна. «ويسيئون إلي». Шена вон болх лелабо цара боху. Шеца вон хуьлу уьш боху. ОьгӀаза а оьху уьш шена, дойнаш доху цара шеца. ТӀаккха лелайо уьш шена боху ду-кх иза. «وأحلم عنهم» боху, «ويجهلون علي». Ша кӀеда-мерза а хуьлуш, собаре хила гӀерта боху цаьргара хьадолуш долчу хӀуманна дуьхьала, дуьхьало ца еш. Цара ечу кепара. Собаре а хила, кӀеда-мерза чекхвала гӀерта ша, «ويجهلون علي». Амма уьш шена тӀехь сонталц тӀейоккху цара шайн боху. Шайн сонтал тӀейоккхуш, шеца вон лела-кх уьш. И вай хьахийна долуш долу гӀо белхаш сийне. «فقال», тӀаккха пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لئن كنت كما قلت», ахьа ма-диццара нагахь хьо валахь, цо и шен хьал дӀа ма-диццара нагахь иштта и далахьа, «فكأنما تسفهم المل», аьлла. Хьо хьанах тера ву хьуна аьлчи, мал олу Ӏарбаша догӀана, и бепиг доцча кечйина йолу ало юй, оцу ало юккъара, и бовха болуш болу чим буй цуьнан, и йовха ало йолуша, и цӀе санна и бовха болуш болу и чимма, и ало, цунах мал олу. И чимма ахьа бахьа-бахьа царна юьхьал дуьхьа-дуьхьал тухуш санна ву хьуна хьо боху. Церан юьхь-дуьхьала и чим ахь царна юьхь-дуьхьал бетташ санна верг ву хьо боху. Цуьнах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, маьӀна хӀун хуьлу цуьнан? Хьо цаьрца диканца дӀа а волуш, оцара хьоьца и гӀо-некъ хьалелош хилча, хьоьгара диканиг болуш пайда балахь, ле цхьа йохьуш веанехь, ле рицкъ дохьуш веанехь, ле цо цхьа хӀума царна еллехь, и цуьнгара яа а юуш, юха дуьхьал хӀокхара цуьнан и гӀо болх беш, оцу кепара некъ уьш лелош балахь дуй? Уьш стенах тера бу хьуна аьлчи, хьарам хуьлу хьуна царна боху. Цара и хьоьгара хьа а оьцуш, хьоьгара диканиг шайна даа а дууш, хьуна дуьхьал гӀониг а деш цара лелош болу некъ хьарам хуьлу царна. И кӀора, и богуш болу чим, и йовхо дегӀана шайн кийра а эгӀана, церан кийрахьа, оцу цӀеро дегӀана оцу йовхоно и кийрах церан чехчош хилча муха хир дара боху. И санна хьал хуьлуш ду хьуна церан боху. Кхин цуьнан маьӀна хӀун ду аьлла Ӏеламнаха: ай, и кийрахь сийна цӀе лета боху церан. ХӀокхо диканиг хьа а деш, шаьш дуьхьал гӀо хуьлуш, цуьнгара и гӀониг шайн дуьхьал, шайна лууш кепара долуш долу гӀо цуьнгара даккха ца луш дуй? Кийра сийна цӀе лета бах церан. И цаьргахь долуш долу гӀо хьал дуй, оцу гӀочу хьела кица хуьлу цунах тӀаккха, сипат хуьлу цуьнан. «لئن كنت كما قلت», нагахь хьо валахь, ахьа ма-диццара, ахьа ма-аллара, «فكأنما», хьо волчух тера ву хьуна, «تسفهم», церан юьхь-дуьхьал тухуш санна, «المل», и йовха ало, «ولا يزال معك من الله ظهير», аьлла тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа. Хьоьца волчуьра дӀатир ма вац хьуна гӀоьнча, аьлла цо. «ولا يزال معك», хьоьца хир ма ву хьуна, «من الله», Аллах Делера, «ظهير», гӀоьнча хир ву хьуна боху, хьоьцийний, хьо эсне гӀонах ларвийр волуш, хьайн дикан тӀехь хьан ка доккхур долуш, хьан аьтто бийр болуш, «عليهم», оцарна дуьхьал, «ما دمت على ذلك», оцу дикаш болу тӀехь, ахьа и буьйсуш болу, ахьа дӀа цаьрга лелош болу некъ буй? Ай, оцу нийсачу новкъа тӀехь, оцу дикачу некъа тӀехь хьо мел хуьлу? Хьайгара диканиг бен ахьа царна дӀа а ца гойтуш, церан вонна дуьхьал. Ткъа и санна болуш болу нах буй боху кхидӀа муаллифо, и санна цхьа юкъаметтиг хьоьца гӀо лелош болу нах, оцу нахаца цийний кхин гӀоле йолу юкъара лело меттиг я яц хьуна боху, оцу кепара хилар бен. «وفضلا عن ذلك», боху, цул совнаха Аллах Дала субхьанаху ва таӀала оцу хьадисехь ма-дарра, бусулба стагана дуьхьал бекхам бийр бу хьуна цуьнан боху. Дала ницкъ лур бу цуьнан боху. «وتأييدا منه سبحانه وتعالى», Делера гӀо хир ду цуьнан боху. И суннат бусулба наха шайна юкъахь лелош далахьарий, оцара шайна хир боцуш болу дуккха а баланаш юхатоьхна хир бара цара боху шайн юкъараллехь. И гӀиллакх вай лелош далахьарий, баккъалла а долуш дерг ду иза, вайна массарна ма-гарра, дуккха а дойнашший, сингаттамашший, баланашший хийла цуьнга галдаьлларг, иза тӀехдаьлла дӀадахана хир дара. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш аларций дерза до кхо, «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала, нагахь шу оцу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.